Ès zò ka sonjé pon-la ki pran bwa an komin Gwayav? Ès zò ka sonjé lèvwè nou té pé janbé Ti Rivyè Gwayav èvè dépatèmantal 33 la, parapòt a on pon? On pon yo té ka kriyé pon Sentklè. Listwa pon-la ka koumansé tibwen avan 1850. An tan-lasa, moun té ka janbé Ti Rivyè Gwayav èvè pon ki pa té solid a lakèl, yo té ni labitid tonbé é sa té danjéré. Sé pa lakòz a sa, an 1874, yo mété doubout on pon pou janbé Ti Rivyè Gwayav é, asiparé, i sòti atèlyé Eiffel, ki té swadizan on atèlyé ka fè bon métal. Kòstonbwa a pon-la té èvè métal é té tini poto an wòch ki té ka kenbé métal-la. Owa 1960, pou ranplasé vyé pon Eiffel la, yo konstwi on pon nèf otila loto pé pasé, é pon Eiffel la, ki té on pon a tren, divini on pon a moun ka maché. Dat-lasa pa talan, davwa sé toupannan mitan lannuit-lasa, pon-la disparèt. Ki pon Sentklè oben pon Senpyè, an pa sav kijan zò ka kriyé-y, mé on mové tan rivé, yo kriyé Fiona, é rivé si bandi Lagwadloup, é sitèlman lavalas-la té fò, rivyè-la annik débòdé é i foukan èvè sé dé pon-la. Ki vyé pon-la, oben pon nèf la, i foukan èvè yo dé. An mwens ki on jou, 400 milimèt dlo lapli tonbé, sé konsidéré on mwa lapli tonbé an mwens ki 6 èdtan. Jòdila, si ou vé fè Sentklè a Boula, ou pou fè on détou ki ka fè plis ki 3 kilomèt. Jan pon-la pati é dlo-la montré nou jan on pakèt pon Gwadloup pa alékè, yo pa daplon. É konyéla, an tini èspwa vidéo-la té a gou a zòt, épi a on dòt solèy.